6-مارت كۈنى دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ رەئىسى دولقۇن ئەيسا تەكلىپكە بىنائەن، ياۋروپا ئىتتىپاقىنىڭ تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىقىدا ئۇيۇشتۇرۇلغان مەلۇمات ئېلىش يىغىنىغا قاتنىشىپ، شەرقىي تۈركىستاننىڭ نۆۋەتتىكى جىددىي ۋەزىيىتى ۋە جازا لاگېر مەسىلىسى توغرىسىدا دوكلات بەرگەن. ياۋروپا ئىتتىپاقى بىلەن خىتاي ئوتتۇرىسىدا ئۆتكۈزۈلىدىغان كىشىلىك ھوقۇق دىئالوگى ئۈچۈن شەرقىي تۈركىستاننىڭ ھازىرقى رېئال ۋەزىيىتى، بولۇپمۇ جازا لاگېرى توغرىسىدا ئەڭ يېڭى مەلۇماتلارغا ئېرىشىش مەقسىتىدە ئۇيۇشتۇرۇلغان بۇ يىغىننى ياۋروپا ئىتتىپاقى تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىكى تەشكىللىگەن بولۇپ، يىغىنغا دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ رەئىسى دولقۇن ئەيسا ئەپەندى، خەلقئارا كىشىلىك ھوقۇق مەركىزى، ۋاكالەتسىز مىللەتلەر تەشكىلاتى، خەلقئارا كىشىلىك ھوقۇقنى كۆزىتىش تەشكىلاتى، خەلقئارا كەچۈرۈم تەشكىلاتى ھەمدە دۇنيا خىرىستىيان ھەمكارلىق تەشكىلاتىنىڭ رەھبەرلىرىمۇ ئىشتىراك قىلىپ، ئۆزلىرى ئېرىشكەن شەرقىي تۈركىستاندىكى جازا لاگېرلىرىغا ئائىت دەلىللەرنى ئوتتۇرىغا قويۇپ ئۆتكەن. يىغىنغا ياۋروپا ئىتتىپاقى تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىكىنىڭ ئاسىيا ئىشلىرى كومىتېتى ۋە كىشىلىك ھوقۇق كومىتېتىنىڭ مەسئۇللىرى قاتناشقان. بۇ قېتىمقى يېپىق يىغىندا نۇقتىلىق ھالدا شەرقىي تۈركىستاننىڭ ۋەزىيىتى ۋە جازا لاگېرلىرى مەسىلىسى مۇزاكىرە قىلىنىپلا قالماي، بەلكى يەنە خىتاينىڭ مۇھاجىرەتتىكى كىشىلىك ھوقۇق پائالىيەتچىلىرىگە زىيانكەشلىك قىلىش مەسىلىلىرىمۇ تىلغا ئېلىنغان. دولقۇن ئەيسا ئەپەندى تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىكىدە ئۆتكۈزۈلگەن بۇ يىغىندا خەلقئارا بېسىمنىڭ ئارتىشىغا قارىماي، خىتاينىڭ ئۇيغۇرلارنى يوقىتىش نىيىتىدىن ۋاز كەچمەيۋاتقانلىقى، شەرقىي تۈركىستاندىكى جازا لاگېرلىرى كۆلىمىنىڭ بارغانسېرى كېڭىيىۋاتقانلىقى، نەچچە يۈز مىڭلىغان ئۇيغۇر تۇتقۇنلارنىڭ خىتاينىڭ ئىچكى ئۆلكىلىرىگە يۆتكىلىنىۋاتقانلىقى، ئۇلارنىڭ ئورگان ئەتكەسچىلىكىنىڭ قۇربانلىقىغا ئايلىنىپ كېتىش ئېھتىماللىقى بارلىقى، ياۋروپا ئىتتىپاقىنىڭ بۇ مەسىلىگە جىددىي مۇئامىلە قىلىش لازىملىقىنى، يەنە جازا لاگېرلىرىدا بارغانسېرى كۈچىيىۋاتقان ئۆلۈم-يېتىم ھادىسىلىرى، ئىز-دېرەكسىز غايىب قىلىۋېتىش ھادىسىلىرىنىڭ جىددىي ئەندىشە قوزغاۋاتقانلىقىنىمۇ ئالاھىدە ئەسكەرتىپ ئۆتكەن. ياۋروپا ئىتتىپاقى يىلدا بىر قېتىم ئۆتكۈزۈلىدىغان خىتاي بىلەن بولغان كىشىلىك ھوقۇق دىئالوگى باشلىنىشتىن ئىلگىرى، ياۋروپا ئىتتىپاقى تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىكىنىڭ ۋاسىتىسى بىلەن ھەر يىلى دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنى ئالاھىدە تەكلىپ قىلىپ، شەرقىي تۈركىستاننىڭ ۋەزىيىتى توغرىسىدا مەلۇمات ئېلىپ كەلمەكتە ئىكەن. ئۆتكەن يىلى 7-ئايدا بېيجىڭدا ئۆتكۈزۈلگەن كىشىلىك ھوقۇق دىئالوگى يىغىنىدا ياۋروپا ئىتتىپاقى جازا لاگېرلىرى مەسىلىسىنى رەسمىي رەۋىشتە ئوتتۇرىغا قويغان. 8-ئايدا بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتىدا چاقىرىلغان ئىرقىي ئايرىمىچىلىققا قارشى تۇرۇش كومىتېتىنىڭ 96-نۆۋەتلىك يىغىنىدا ياۋروپا ئىتتىپاقىغا ئەزا 14 دۆلەت جازا لاگېرلىرىنىڭ تاقىلىشىنى تەلەپ قىلغان. 2018-يىلى 4-ئۆكتەبىر كۈنى يەنە ياۋروپا ئىتتىپاقى جازا لاگېرلىرىغا قارشى 15 ماددىلىق قارار قوبۇل قىلىنغان ئىدى. 10-مارت، گېرمانىيە ميۇنخېن شەھىرىدە ئۇيغۇر جامائىتى 200دىن ئارتۇق ئائىلە، 650دىن ئارتۇق كىشى جەم بولۇپ، دۇنيا ئانا تىل كۈنىنى خاتىرىلەش پائالىيىتى ئۆتكۈزدى. مۇراسىم شەرقىي تۈركىستاننىڭ دۆلەت مارشىنى ئېيتىش بىلەن باشلىنىپ، ھەر خىل سەنئەت ئويۇنلىرى ۋە ئۇيغۇرلارنىڭ كىيىم-كېچەك مەدەنىيىتىگە ئائىت پروگراممىلار ئۇيۇشتۇرۇلغان بولۇپ، پائالىيەت ناھايىتى قىزغىن ۋە كۆڭۈللۈك ئۆتكۈزۈلدى. ئامېرىكا ئاۋازى تورىنىڭ 11-مارت خەۋىرىدە، تەيۋەن ھاۋا ئارمىيىسىنىڭ ئۇرۇش ئىقتىدارىنى يەنىمۇ كۈچەيتىش ئۈچۈن، ئامېرىكا F-16V تىپتىكى ئۇرۇش ئايروپىلان سېتىۋېلىشنى تەلەپ قىلغان ھەمدە ئامېرىكىنىڭ يېقىنقى 4 ئاي ئىچىدە جاۋاب بېرىدىغانلىقىنى بىلدۈرۈپ، ئەگەر ئوڭۇشلۇق بولسا، 2020-يىل ئاخىرىدا مەزكۇر ئايروپىلاننى تاپشۇرىدىغانلىقىنى بىلدۈرگەن. ھەربىي ئەمەلدارلارنىڭ بىلدۈرۈشىچە، F-16V تىپتىكى ئۇرۇش ئايروپىلانىنى سېتىۋېلىش پىلانى ئامېرىكىنىڭ تېخىمۇ ئىلغار بولغان F-35 تىپتىكى ئايروپىلاننى ئاز دېگەندىمۇ 10 يىلدىن كېيىن سېتىلىدىغانلىقى، ئىشلەپچىقىرىپ مال تاپشۇرۇش، مەشغۇلاتچىلارنى سىستېمىلىق تەربىيەلەش ئۈچۈن 8 يىل ۋاقىت كېتىدىكەن. دېمەك، تەيۋەن بۇنىڭ ئۈچۈن 18 يىل ساقلىشى كېرەككەن. ئەمما ھازىر بار بولغان F-16 تىپتىكى ئايروپىلاننى F-16B تىپقا ئۆزگەرتسە، مەشغۇلات قىلغۇچىلارنى بەش چوڭ تۈردە مەشىق قىلدۇرسىلا بولىدىكەن. 10-مارت چۈشتىن بۇرۇن ئالجىرىيەنىڭ پايتەختى ئاددىس ئابابادىن كېنىيە نايروبىغا ئۇچقان ئالجىرىيە يولۇچىلار ئايروپىلان شىركىتىنىڭ 737 تىپلىق بويىن ئايروپىلانى ئۇچۇپ، 6 مىنۇتتىن كېيىن يەر يۈزى باشقۇرغۇچى بىلەن ئالاقىسى ئۈزۈلۈپ، بىشوفتۇ شەھىرىگە يېقىن جايدا چۈشۈپ كەتكەن. ئايروپىلاندا 33 دۆلەتتىن 149 نەپەر يولۇچى، سەككىز خىزمەت خادىملىرى جەمئىي 157 كىشى قازا قىلغان. مەزكۇر ئايروپىلان ئۆتكەن يىلى 11-ئايدا ئىشقا كىرىشكەن. ئۆتكەن يىلى ئۆكتەبىردە ھىندونېزىيە جاكارتا ئەتراپىدا چۈشۈپ كەتكەن ئايروپىلاندا 189 كىشى قازا قىلغان.